Кӧрткерӧс районса Нёбдін сиктын дзоньталӧны ӧтпырйӧ кык вичко. Пуысь Петр да Павел вежаяс нима, изйысь Спасо-Преображенскӧй. Сэтчӧс олысьяс котыртлӧны субботникъяс. Паськыдджыка водзӧ сюжетын. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Гожӧм заводитчигӧн Енлы юрбитӧмъяс бара кутісны юргыны Нёбдін сиктын Петр Павел апостолъяс вичкоын. Сійӧс лэптылісны 1787-ӧд воын. 90 во мысти разисны, вежисны керъяс, тэчисны выль пӧв. Сэксянь и 2015-ӧд воӧдз вежа керка эз дзоньтавлыны. Ӧкмыс во сайын татчӧс йӧз босьтчисны сійӧс выльмӧдны. Медводз идралісны пытшкӧс, сувтӧдісны ӧшиньяс, вольсалісны джодж, дзоньталісны вевт. В 2020 году мы начали служить здесь первой литургии. 20-ӧд воын кутім служитны литургия, лӧсьӧдім ӧбразъяс, ньӧбим оборудование, и ӧні службаяс мунӧны тшӧкыда. Кыкысь вежоннас волӧ вежа ай. Дзоньталӧм падмывліс 2017-ӧд воын, кор вичкосӧ шуисны культурнӧй наследие объектӧн. Миян эм позянлун видзны сійӧс, мый эм нин, а стрӧитны колокольня, вичко юр миян право абу. Но эскысьяс да волонтёръяс эз эновтчыны, видзӧны важ вичко да выльмӧдӧны мӧдсӧ, Спасо-Преображенскӧй храм. Вӧчӧма изйысь 19-ӧд нэм заводитчигӧн. 19-ӧд воын босьтчисны сійӧс дзоньтавны. Народ местный очень инициативный и Йӧзыс тані зільӧсь, мед сӧмын сиктын гоз-мӧд морт водзмӧстчасны, и сэки найӧ ас бӧрся ставнысӧ кыскӧны, ышӧдӧны. Шуам, Николай Панюков, предприниматель, ёна жӧ отсасис, и йӧзыс сылы отсасисны. Миян весиг Новороссияысь эм ӧти морт, тӧждысьӧ вичко вӧсна. В этой Спасо-Преображенской церкви Спасо-Преображенскӧй вичкоын 1888-ӧд вося ноябрь ӧкмысӧд лунӧ пыртісны миян нималана земляк Виктор Савинӧс. Вочасӧн эскысьяс лӧсьӧдісны вевт, весалісны взорвитлӧм колокольня колясъяс, идралісны пытшкӧс, таво лӧсьӧдісны выль матич, пуктісны пластик ӧшиньяс.